Tiens, v'là l'cinsier. Cha va, Jules ? Et v'là les écolos ichi. Et m'in vas m'ner Hannibal à pâture. Hannibal, pure race Aubrac qui vient de l'cinse du maire. Bon, mets d'abord vot' micro pour qu'on t'intinde. Hannibal, Hannibal, un vrai, un véritable Aubrac qui vient de l'cinse du maire. Je m'in vas l'mener à pâture. Et dites, les écolos, là, les élections sont finies et vous êtes passés du rouge au bleu ? Oh, cha n'a pas d'importance. Mais dites, vous avez incore pus d'biêtes qu'avant, ch'est pas bon pour l'planète, cha. Pas bon pour l'planète, pas bon pour l'planète. Ch'est des sornettes, tout cha. Et pis, vous êtes bin contint d'avoir l'viande ? Mais je suis végétarien. Et les produits d'mes camps, vous êtes bin contint d'les avoir ? Et l'lait, l'fromache aussi ? Ah, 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 ch'est vrai, cha. Mi avec, j'aime bin l'jatte d'lait. Ah ben, si vous aimez bin l'jatte d'lait, et v'nez avec mi jusqu'à l'pâture, vous pourrez traire vous-même un bon lite de lait bio. Ah, mais i n'faut pas aller si lon. On peut faire cha ichi. Ichi ? Cha n'dot pas ête trop compliqué. Si l'cœur vous in dit, allez-y. Non ! Mais je n'sais pus commint qu'in fait. Te n'sais pus commint qu'in fait. Eh ben, cha ch'est nouviau. Un écolo qui veut traire un taureau. Eh ben, on n'peut pas tout savoir, nom des os. Et in puque, cha pollue. Vous autes, les cinsiers, vous n'faites rien pour l'planète. Commint qu'in n'fait rien pour l'planète ? Commint qu'in n'fait rien pour l'planète ? Et cha ichi, hein ? Ravisez bin. Là, et asteur, quoi qu'vous in dites ? Mais quoi est-ce que ch'est, l'biête elle a su l'dos ? Cha, ch'est l'technologie verte. Eune pompe aspirante qui aspire, un compresseur qui comprime. Ch'est tout nouviau, i fallot y pinser. Je n'ai pus qu'à l'raccorder. El compresseur directemint à l'bobonne de gaz et l'aspiration directemint au gazoduc. En' bouge pas, hein, Hannibal. Vous l'tenez ? Allez, Hannibal, va, non. Là. Voilà. J'ai raccordé. Ah, et cha n'fait pas mau ? Oh non, hein. J'ai mis du Durex, hein. Et cha va bin ? Si cha va bin ? J'ai eu un prix au concours Lépine. Ah, et commint qu'vous avez eu chelle idée ? Je vas vous l'raconter. J'in avos plein l'dos, et pis là j'in ai marre de tout ch'qu'in dit, tout dit sur nos bovins. On n'fait qu'mintir, raconter des histoires. Cha dure depuis les années quatre-vingts. I paraît que cha s'passe dins les organes, l'herbe qui s'décompose dins les intestins. I paraît que cha fait du gaz méthane et que nos, et que nos vaques in font énormémint. I paraît que les proutes qui montent dins l'atmosphère, que cha rajoute incore à l'effet d'serre. Mais j'comprinds rien, et j'dis que ch'est eune affaire, que les politiques sont in train d'comploter, et que nos vaques sont les boucs émissaires, que d'un seul truc, qui vont nous mijoter. On n'fait qu'nous dire qu'on minge trop d'viande des vaques, qu'à cause de cha, nos vies sont in danger. Mais si d'mins el prix s'ra eune arnaque, y a pus que les riches qui pourront in minger. Mais mes amis, j'ai trouvé un système qui va enfin régler tous ces problèmes. J'ai introduit comme eune petite canule Directemint dins l'évacuation. El diamète étot tell'mint minuscule que cha n'gêne pas pus l'pus grosse commission. J'aspire comprimé direct dins l'bobonne, que l'proutelle n'a pus l'temps d'huiguer dehors. Et je n'dos pus payer l'taxe carbone, parce que j'l'ai eu in idée in or. Avec l'gaz à cha que j'récupère, et j'vas pouvoir m'cauffer tout l'hiver. Avec l'gaz à cha que j'récupère, et j'vas pouvoir m'cauffer tout l'hiver. Allez, au revoir, Jules.